Wiesna, Kuba i tōnkanie Marzanny. Ôd prziszłego piōntku bydymy mieli wiesna, chociŏż ino we kalyndŏrzu, ale zawdy to już wiesna. Ludzie majōm przeca już za tela tyj latośnyj zimy. Tela iże jakij zimy? Przeca tak prŏwdōm latoś żŏdnyj zimy ci u nŏs niy było. A ludzie, sam sie już tyż ludziōm ckni do tyj richticznyj wiesny, do tych ptoszkōw, świyrgoloszkōw, kere ze dalekij Afryki muszōm borajstwa sam do nŏs przifurgnōńć, do tych ci fajnistych kwiŏtkōw, narcyzlōw, hijacyntōw, boliŏczkōw, tulpōw, nelkōw i jakich tam jeszcze. No ale wiesna to tyż do naszych babecek mocka roboty we pōmiyszkaniu, bo to i ôkna trza na glanc wypucować, gardiny wyprać i naszpanować. No, możno te rŏzki już niy potrza, bo te moderne to już niy trza szpanować, bo po praniu wiyszŏ sie jeszcze wilgłe. I co tam se sam za wiela godać? Przi tym tyż chopy mogōm deczko mieć uciechy, bo kuknijcie ino. U mie we familoku miyszkŏ jedna wizgyrno festelnie gdowa. Ida sie jakejś drōgōm na szpacer, a tu ci ôna na piyrszym sztoku ôkna glancuje. A iże u nŏs sōm na isto srogie te ôkna, musiała ci ôna wylyźć na fynsterbrett i festelnie sie sztreknōńć, coby do wierchnigo ôkna dostała. Tak ci była tōm robotōm zajmiyntŏ, tak ci tymi hadrami majtała, wywijała, iże blank niy spokopiła, co na dole dosik pora chopōw hnet by sie szłapy połōmali, kej sie tak na wierch gawcyli i niy dŏwali pozōr, kaj lyzōm. Bo chop to już mŏ do sia, iże zawdy sie za cudzymi babami gawcy. Chociŏż jŏ kejsik, a niy chciołech lapōm bez palica ôd mojij Elzy dostać, scyganiōłech, iże kej wlezie na tyn fynsterbrett, to tyż je eigentlich gryfno. I niyskorzij poszołech do spowiedzi, godōm co i jak naszymu farŏrzowi, a ôn mi na to: Scyganiōło sie, panie Ojgyn, scyganiōło, co? A gryfnie to tak, co? A coście to, panie Ojgyn, swojij babie pedzieli? Ano, pedziołech, że je gryfno i wizgyrno. Toż to niy było cygaństwo. To była, panie Ojgyn, samoôbrōna. Spytŏ sie wto, po jakymu tela godōm ô dziołchach, frelach, ale i ô babach, tych ci wydanych, samotnych. Ano, akuratnie, to wiesna. I chociŏż ślypia już niy te, such tyż ci już jakisik słabszy, ale prawdliwość we czowieku ôstała. A wiela ci to tych powiarkōw nasze staroszki mieli na ta wiesna. Taki bajszpil. I wiesna by tak niy smakowała, kejby przodzi zimy niy było. Abo ze inkszyj zorty. Kej na Józefa boczōń przibydzie, to ci i śniega już tyż niy bydzie. I sam mi sie spōmniōł taki jedyn wic. Wiycie, dwa boczōnie z Afryki lecōm sam do nŏs, do Polski i gawcōm sie na ôdrzutowy fliger we lufcie. Jedyn ta gawcy, medikuje i za tym godŏ do tego drugigo: „No ale ci tyn fliger wartko leci, prŏwda?” Niy ma sie co dziwać, kejby tobie sie dupa polōła, to tyż byś tak gibko furgoł, prŏwda? Niy ma co prziganiać ludziōm, a ku tymu modziokōm. Przeca wszysko we tyj przirodzie ta wiesna czuje i wōniŏ. Przeca już ôd zawdy nasze starziki godali, iże we marcu koty, we kwietniu psy, a we moju my. I tak ci je na isto, wszysko sie ferto wele tych babsko-chopcykich mecyjōw. A jak myślicie, co medikuje kurzica, kero po placu gōni kokot? Ano, ta kura medikuje sie tak: „Majtna se jeszcze jedna rōndka naôkoło placu, coby tyn kokot niy myśloł, iże je tako letko.” Idzie wiesna i to już na cołki karpynty. Dziołchy sie napoczynajōm corŏz to barzij seblykać, te rŏzki przeca bali i stare baby łamrzōm ze sagimi pympkōma, chociŏż tyn zimowy, poświōnteczny fet wszysko na wierch wycisko. Niyjedna tyż mŏ biyda wetkać sie we te szaty, kere sie łōńskigo roku lajstła, na kere nabrała swojigo roztōmiłego chopecka i czym tako mamzela starszŏ, tym krōtsze te kiecki nosi, choby i szłapy miała jak sztōmple na grubie. Wiycie, byłech ci kejsik ze mojōm Elzōm na Kubie u tego Fidela. Zbajsztlowali my sie takie gryfne lato w grudniu. Wszysko mi sie tam zdało, wszysko podobało. I palmy, i krokodyle, i balanga we tyj ichnyj tropikanie, i jodo, i te wszyske miszungi na rumie, dupne cygara, no i barzij toch mioł rŏd te ichnie dziołchy. Ludzie, kej sie tak cowiek kuknōł na te szekuladowe fresy, szekuladowe giry, ku tymu wszyske dziołchy, i niy ino dziołchy, ciyngiym ci sie ôblykali ino we te mini. No ale to niy skuli mōłdy, ino ze szporobliwości, bo kożdo tamyszno dziołcha na Kubie dostowała ino mejter sztofu i beztōż czym kiero miała rubszy zadek, rubsze szłapy, tym krōtsze noszyła kiecki, bo knap było tego sztofu na wszysko. A po jakymu chopy sie durch garcōm, ôsobliwie na wiesna, na te dziołszynne szłapy? Ano skuli z takij starzykowyj powiarki: jake glajzy, taki banhof, prowda? A na sōm fajram ôstawiōł sie nojważniyjszy wiesynny zwyk, i to, ludzie, blank niy amerykański zwyk. Mało fto jeszcze boczy topiynie marzanny, chocia tak prowdōm we ôstatnich paru latach już ich pora razy sōm widzioł niywtore rechtorki, kere z dzieckami bajslowali take kukle ze słōmy i kaj szło, to prōbowali je toplać we wodzie. Tak po prowdzie musi to być rzeka, niy metlać ze naszōm Rawōm, coby ta utopiōno marzanka na isto do samego morza do kupy ze tōm ôszkliwōm zimōm ściykła. Roztomajte bildowane napisali już roztoliczne geszichty ô tyj marzanie. Mie sie nojbardzij zdo ta, we kerej sie godo, co ôna była tako boginka zimno, wynależycielka, jak to mianowoł zocny Angelbert Zygmunt Gloger, wszyskigo ôbieli, wszyskigo zboża. Kej sam ku nōm prziciōngła naszo wiara i nasz Pōnbōczek, musieli mu placu ustōmpić Grōm, Pogwizd, Ziewanna i ta naszo Marzanna, kero była we babskim przeblycyniu do imyntu topiōno w rzyce. Kej na Ślōnsku było to zawdy 7 marca, a po zwekslowaniu kalendorza fajrowało sie to 21. Już zaś Maciej Stryjkowski, poeta i historyk ze 16. wieka, już pierōnym downo napisoł coś takigo, iże te downiyjsze Sarmaty tako jedna bogini, ftoro sie Cerera mianowała, bogini, kero wypokopiyła wszyske ôbieli, na ta Marzanna przemianowali. No ale tyż je take ziele, kere sie marzanka wōniōnco mianuje i kero je pierōnym dobro do winnego grzuńca. To ci je już ale blank inkszo pora galot, ino cowiekowi, zwiekowanym cowiekowi, żol pōłrzitki ścisko, co tela piyknych zwykōw bez ta cołko gonitwa, bez ta utropa ô robota, ô betki i jodło dlo dziecek, przepōmino sie te szykowne, niy ino ślōnske zwyki. Ludziska sie take ôszkliwe dlo sia zrobiyli, jedyn drugimu hilfy niy do, blank ci ô tych swojich korzyniach przepōminajōm, tak że prawie mioł mały rzeźbiŏrz, gŏwyndziŏrz i wigieć ze Wisły Paweł Lazar, kery już pora lot tymu nazŏd napisoł, jak to Wiśloki gŏdajōm, takŏ sztrofka. Naród gans zbzikowoł, na nic niy mŏ czasu, ani robić w polu, ani iś do lasu. Naôkoło widzisz starych, młodych, dzieci, jak na skryt karcyska kożdy kańsi leci. Pomału chop ze babōm w tym chrōmskim pośpiychu niy byndōm mieli czasu w nocy robić grzychu. Ale ludzie, niy tropcie sie, napocznijcie sie chichrać, do sia gryfnie gŏdać, a niy wyrceć na sia jak rottweilery. Przeca idzie wartko wiesna i na isto bydzie lepszy, chociŏż ôszklipce gŏdajōm ciyngiym, że dobrze to już było i styknie. A jŏ tak pomaluśku przińda sie jutro na szachtã za mojã Józefkã, abo tam, a rzeka iś pod Logewniki, coby posznupać, eźli już napoczli kwiś mercbechery, narcyzle. Kejsik to bych poszoł do Parku Kultury, ale terŏzki, chociŏż niy taki ślimok, mōm strachu połne galoty, bo tam czy wiesna, czy lato, zōłwizōł idzie po fresie nachytać, tak że ani dwatydniowōm szkucinōm kalniŏkōw przikryć niy pōńdzie. Ôjgyn z Pniŏkōw.